那，攏總兄弟姊妹們平安。那，加一下，就講聖誕也到，新年也到，自家个唐人年也到了，入下目都過忒了，係無呢？自家毋知過忒年个路途，仰般行到，仰般人自家鋪排到，自家恁強鋪排，也無講過，要顯出分自家。但係呢，因為个人類有限制。𠊎个聖經講，耶利米亞29:11恁樣人講到：因為到𠊎知𠊎鋪排正對於你，對於啥呢？上帝知佢鋪排正每隻人，有依靠上帝个人。那，話語就係恁樣講到，佢鋪排正分自家个，就係平安个，毋係傷害自家个，在前面有盼望个。那所以自家毋知前面仰般發痛，自家毋知前面仰般行到，但係這造天造地个上帝，佢知自家前面仰般行到，佢鋪排正分自家，安慰正分自家，asal自家會跈佢路來行。那，耶利米亞29:12恁樣講到，係講自家細上帝，自家來禱告个上帝，佢有聽自家。那，恁樣人自家會依靠上帝，會尋佢，細佢，禱告，佢鋪排分自家前面有盼望个路，有得勝个路，有得福氣个路。耶利米亞29:13恁樣講自家知，係講自家尋佢，佢分自家遇到，係講自家問佢，佢一條心安慰自家，祝福自家，所以讓自家愛來尋上帝，佢鋪排正前面个路途，一定有盼望个路途。在耶穌名，自家感恩，自家禱告。阿們。